Пермяцкӧй этнокультурнӧй центр презентуйтіс «Миян кад» нима виль небӧг. Виль изданиеӧ пыртӧмась коми-пермяцкӧй и роч кыввез вылын произведеннёэз. Сборникӧ чукӧртӧмась Людмила Гуляева, Василий Козлов, Василий Кольчурин, Елена Коньшина, Любовь Косова, Вера Мелехина, Виктор Рычков, Надежда Федосеевалӧн чужан кыв вылын произведеннёэз, а сідзжӧ роч кыв вылӧ вуджӧтӧм висьттэз и кывбуррез. Идея лӧсьӧтны виль издание чужтіс Елена Коньшина, редакторӧн уджаліс Людмила Войлокова, корректорӧн лоис Людмила Ратегова. Это миян виль детище, кӧда вылын уджалімӧ кык годся унажык. Пырисӧ миян гижиссес сэтӧн кӧ коми-пермяцкӧйезіс кыкьямыс гижись, и вуджӧтіссес миян вит вуджӧтісь. Пырисӧ сідзкӧ ӧтлаын миян 13 морт лоисӧ. Весомӧй книгаыс, чорыт коркаӧн, ӧддьӧн бур, ӧддьӧн гленитчӧ обложка аслым, вот этот продуктивнӧй, современнӧй, вот тожӧ гажӧтӧ. Но ӧддьӧнжыксӧ, конечно, гажӧтӧны нія уджжес, кӧдна пырисӧ сы пытшкӧ, сы книга пытшкас. Планнэзын миян пантасьны отиркӧт, кӧдна олӧны Коми-Пермяцкӧй округын, сёрнитны ныкӧт коми-пермяцкӧй кыв вылын и висьтасьны асланым уджжез йылісь, творческӧй уджжез йылісь, кӧднӧ мийӧ гижамӧ коми-пермяцкӧй асланым чужан кыв вылын. Коми-пермяцкӧй гижиссезлӧн литературнӧй творчествоись туйӧ казявны самобытнӧй чертаэз. Быдӧнныс нія радейтӧны чужанін и любитӧны вӧр-ва. Гижиссез вӧрзьӧтӧны роднӧй кыв да культуракӧт йитӧм темаэз. Эта проект как раз мыччалӧ, кыдз Россияись быдкодь многонациональнӧй культурасӧ, уна национальностя культурасӧ можно знакомитны, тӧдсӧтны аслас культураӧн. Конечно, литература йылісь кӧ баитны, это единственнӧй или ӧтік возможность, что вуджӧтны этӧ литературасӧ роч кыв вылӧ, медбы сія вӧлі, сійӧн вермисӧ тӧдсасьны паськытжыка мӧдік народдэз и народдэз, кӧдна тӧдӧны роч кыв. Одзланься переводчиккезлӧ и этшӧм проекттэзлӧ ме бы желайті, медбы вӧлі кытшӧмкӧ возможность пантасьны очнӧя переводчиккескӧт. Роч и коми-пермяцкӧй гижиссесӧ торйӧтіс кузь туй, но ӧтласа вынӧн шогмис бур проект. Вуджӧтіссез торйӧтчисӧ касьтылӧммезӧн и гижисӧ керӧм удж сьӧрті отзыввез. Сергей Владимирович Телевной. Уджалӧ Моздокын журналын, главнӧй редакторӧн уджалӧ, вуджӧтӧ мӧдік кыввез вылісь кывбуррез. Поучаствовать в творческом проекте в качестве переводчика с коми-пермяцкого языка оказалось неожиданным. Хотя у меня уже был опыт переводов с языков народов Кавказа: табасаранского, аварского, осетинского, азербайджанского. Но здесь иной мир, иная культура, иной менталитет. Я рискнул. Перевёл несколько стихотворений и рассказ Людмилы Петровны Гуляевой. Затем от составителя сборника Елены Ивановны Коньшиной последовало предложение перевести её поэму «Любовь молодой ведуньи». Признаться, я с некоторым сомнением брался за работу. Во-первых, солидный объём, во-вторых, сроки. Прочитал добротный, качественный подстрочный перевод и решился. Я окунулся в уникальный мир коми-пермяцкой культуры. Образы Войпеля, Кудым-Оша, Чаджа, героини поэмы Аксиньи, очаровывали восхитительные картины мощной первозданной природы. Хочется также отметить книгу «Миян кад. Наше время». Она уникальна ещё и тем, что здесь представлены образцы творчества и самих переводчиков. Очень рад, что под обложкой этого прекрасного издания появился отрывок из моей пермской повести «Я не заморыш». В своё время она была отмечена бронзовой наградой Международного славянского литературного форума «Золотой витязь». Это 12-е издание «Заморыша». После Кудымкара последовало 13-е издание повести в Москве в издательстве «Эксмо Диджитал». Так что кудымкарская стартовая площадка оказалась для меня счастливой. Уверен, что не только для меня. Виль небӧг пыдына бӧрйис Надежда Мальцева. Сія гижис «Менам кад» нима небӧг сьӧрті паськыт рецензия. Тӧдсаси, действительно, ӧддьӧн бур произведеннёэзкӧт. Перво кыдзи лыддьӧтісь видзӧті каждӧй произведеннёсӧ, быд произведеннёсӧ, а потом кыдзи рецензент. И старайтчи донтны каждӧйсӧ, ну, объективно, кыдзи уж петіс. И гижны, чтобы и вежӧртана и лыддьӧтісьыслӧ, простӧй лыддьӧтісьыслӧ вӧлі, и, знаете, отсавны и авторыслӧ мыйӧнкӧ. «Туйын». Бӧра кытчӧкӧ гортісь муна, путрик тӧв лэбӧ бӧрын бус. А ме видзӧта сё ӧшынӧ, а дума буссянь оз кус. Мылякӧ пыр думайтсьӧ туйын, топ колин гортӧ кертӧм удж, а юрын дума быттьӧ уйӧ. Раськерны уджсӧ ме эг куж. Ӧтӧрлӧн гажыт чӧвны корӧ, а ме ог гажӧт ӧтӧр. Эд бӧрын кинкӧ горзӧ норӧн, юалӧ, кӧр нӧ локтан бӧр. Вера Мелехина, стихотворение «Туйын». Книгаыс ӧддьӧн бур, обложкаыс басӧк кыдзкӧ. Ме буквально сійӧ, быдӧс писателлес эмӧсь коми-пермяцкӧйезіс. Эмӧсь переводдэс быдӧс эта стихотвореннёэслӧн роч язык вылӧ, чтобы роч отирыс вермисӧ видзӧтны и вежӧртісӧ, мый йывісь мӧдісӧ гижны писателлес. Эта книгаын эмӧсь писателлес, кӧднӧ ме веӧті школаын, тӧданаӧсь произведеннёэс, веӧті аслам Гуринскӧй школаын роднӧйын, произведеннёэс тӧдсаӧсь, мукӧд стихотвореннёсӧ даже веӧті наизусть. Эта книгаын эшӧ сетӧмась биография писателлесвӧн, фотографияэз, кин оз тӧд, вермас видзӧтны и тӧдны унажык ны йылісь, видзӧтны, мый нія, кытӧн веӧтчисӧ, кыдз олӧмась, мымда гижӧмась, и кыдз гижӧмась, мый йылісь, и асьнысӧ, и произведеннёэсӧ видзӧтны. Матын кадӧ сборник мунас округись школаэзӧ и библиотекаэзӧ. «Миян кад» нима небӧг осьтас лыддьӧтіссезлӧ ӧння кад вылӧ виль дзарньӧв. Этшӧм пельнянь керан рыттэсӧ мийӧ чулӧтам важын ни. Мийӧ чулӧтам не только вот таун, допустим, Чинагортскӧй клубын, но мийӧ чулӧтам каждӧй учреждение культурын. Это этшӧмыс миян и Доеговскӧй клубын, и Антипинскӧй клубын, и Архангельскӧй керкуын, и татӧн, Чинагортскӧй, таун чулӧтамӧ. Пыр сійӧ мийӧ чулӧтам февраль месяц вылын. Но локтӧны этшӧм рытвас челядь, и взрослӧйес, и молодёжь. Ну, наверно, самӧй главнӧйыс это, чтобы пообщаться. А кытшӧм пельняннез тэ любитан медъёна? Яйовӧй. Чорж. И кужан стряпайтны? Кин велӧтіс? Мама. Это пӧриссес велӧтӧны томмесӧ, кыдз жӧ правильно колӧ керны пельняннесӧ. Потому что мийӧ больше сейчас, томмес, босьтам магазинісь, но томмес босьтӧны, а пӧриссес тӧдӧны как раз быдӧс технологиясӧ, кыдз одзжык керисӧ. Чтобы аккуратненько, вы себя объясните, что у меня не хорошо. А кыдз сійӧ нетӧ, во, ничего скажешь. Из магазина же понад что-нибудь такое. Буржыка трюкет, ну, чтобы... Видзӧтӧ, эшӧ воктӧны миян помощницаэз. Куима. Вайӧны ӧрӧн мыйкӧ. Мыйкӧ ӧрӧн вайӧны. Бур лун, бур рыт, бур рыт ни ӧні. Важ гортчи. Но вот, адззат, мийӧ таун тіянкӧт кытшӧм бура ӧксимӧ. Понам таун керны пельняннез. Миян эд коми-пермяккес пельняннесӧ кервӧмась сякӧйсӧ. Да и кервӧмась нія быдса тӧвнас, быдса кӧнӧссэзӧн кынтывывӧмась. Мыйись токо абу кервыввӧмась: и яйись, и тшакись, и пистикись, и кушманись. Коми-пермяккезвӧн пӧ 17 вӧвӧмась начинкаэс. Кин эшӧ мый вермас содтыны, мыйись эшӧ кервыватӧ гортаныт? Кин мыйись, ну да. Капустаись керӧны. Капустаись. Вот мийӧ таун мӧдам керны капустасӧ ӧтваын тшакӧн. Тшакӧн нӧкта воас, и лук эшӧ пуктыштім. Вот кытшӧм таун чӧскыт воас. Но мый, нӧкта пондӧтамӧ. Миян зонкаэс но мый понасӧ керны? Мийӧ понамӧ нӧкта быгрӧтны, а зонкаэс понасӧ керны. Видзӧтам, кытшӧмӧсь пельняннес петасӧ, но. Ну-ка, инькаэз, висьтасьӧ секреттэзнытӧ, кин кыдз керӧ тестосӧ. Ме кера тестосӧ по-своему. Ме йӧвӧн кера: йӧв, кольть, сов, постнӧй виок пуктышта. И потом сійӧ кӧвдава. Ну и чӧскытӧсь воӧны кӧрышшес. Должен киыт кыдз сійӧ кывӧ. Чувствуйтны ковӧ сійӧ тестосӧ. Ну, не сэтшӧм небыт, не сэтшӧм ӧддьӧн чорыт, и чтоб сія пельнянь кӧрышыс вӧві аккуратненькӧй сэтшӧм. Одзжык пельняннесӧ керисӧ вот эттшӧмӧсь. Кыдз ухо, например, а миян комиӧн шусьӧ пель. Вот керисӧ пель кодьӧсь, кузькодьӧсь. Вот. И коть кытшӧмӧйись, и кушманӧйись керисӧ, и тшаковӧйись, и картошкаись, мый огородечас быдмис, быдӧс керисӧ, мый туйис сэтчинісь кернытӧ. А потом жӧ уже кӧр ме вот взрослӧйжык вои, поні адззывны, что понісӧ керны вот эттшӧмӧсь, но уже только эттшӧм яйовӧйсӧ керны, а мӧдкоддесӧ эттшӧммесӧ оз ков керны, потому что сія уже петӧ ни сэті боксис. Зоя Кирилловна, вот мийӧ бы юасямӧ, кыдз кӧркӧ вот одзжык стряпайтчитӧ пельняннесӧ, ӧксьывлітӧ я, и кытшӧма, кытшӧм праздниккез кежӧ, мыйись керлітӧ. Ну-ка, висьтасьӧ. Маммес, конечно, миян маммес ӧддьӧн уджавісьӧсь вӧвісӧ, но уна тоже и весёвӧйӧсь вӧвісӧ. Вот каждый праздник, а ӧддьӧн праздниккесӧ празднуйтісӧ. Вот миян, например, в Ильин день праздникыс, дак обязательно готовитчасӧ. И собирайтчасӧ не сія вунӧ нія, женскӧйыс эта деревняын, а ашынас или куимӧт вунас нія аж соберутся, потому что первӧй вунас нія встречайтӧны гӧссезнысӧ, гӧссесӧ готовитӧны. И обязательно керӧны тоже пельняннез. Кӧр ӧксясӧ быдӧс, кыдз нія уже кольвавӧны этӧ праздниксӧ ни, куимӧт вунас ни пондӧтчасӧ дак, ӧксясӧ дак. Вот сэтӧн нія сьывӧны тожно. И керасӧ, и сёясӧ, и быдӧс прощайтчӧны. А пельняннес одзжык охотниккезвӧ понда ӧддьӧн ковӧмась да. На неделю, например, охотниккес мунасӧ вӧррезӧ, дак нія обязательно сьӧраныс босьтӧны пельняннез, потому что пельняннез сэтӧн быдӧс ни сёяныс, и яйыс, и няньыс, а керасӧ и юны. А зонкаэс керлісӧ? А зонкаэс, наверное, миян, ну, миян кӧр молодёжьыс ни вӧві, конечно, кервывімӧ. Это, а маммес дынын сэк ме однас эг адззыв, чтобы кервисӧ, ну, кыдз мужиккес, а ӧні нія миян керӧны быдӧс. Кӧс тшак, лук. Всё. Ме сійӧ масьті гыръяс. Ӧні сэтчӧ эшӧ пуктыштам масло. Тэчам да. Можно сметанка керны. И лепитны пельменнез. Мийӧ кӧр этадз керан, да ровнӧя вундан, нія быдӧс ӧткодьӧсь воӧны. Вот этадз. А всё равно ведь коколёккес? Нет, не коколёккез. И потом просто вот этадз кера, и менам вон вот этшӧмӧсь. Мылякӧ семь штук нӧктӧны. Меным всё ещё интересно. Это миян пистиковӧй начинкаыс, это миян грибнӧй уже, тшаковӧй, это миян свинина с курятиной. Вот. Вот. Уже кыдз кӧставны. Но вот, вот этадз ме кера. Вот этадз пукта яйсӧ. Да вот этадз кӧстава. Бульоныс сэтчин пусьӧ ни. На косточке сэтчин, на рёбрышках пусьӧ бульон. И вот мийӧ потом этнӧ пельняннесӧ вэдзамӧ сэтчӧ и пондам сёйны с бульоном. Но менӧ велӧтіс этнӧ пельняннесӧ керны свекровь. Вот, донскӧйӧсь нія кыдз бы выддисьӧны, да? С бульоном нія мылякӧ пыр пувыввисӧ, вот с бульоном и любитісӧ сёйны сідз. Ме дыр велӧтчи ӧддьӧн, но велалі. Вот. А кыдз сія кӧстісьӧ? Сія кӧстісьӧ. Ӧтік вадорыс, сывӧн дорокыс ӧтікыс осьта получается, во. А кӧсталам вот этадз. А ми пыр кервыввимӧ гортын. Тоже с бульоном? Нет, пельняннесӧ ме шуа, вот кыдз кӧставны. А, кыдзи нӧ кӧ? Ой. Менам вон адззан кытшӧмӧсь. Круглӧйӧсь. А радиолкаэз ми раньше эшӧ шуввим в детстве, да? Радиолкаэз. Мийӧ кервим. Ну. Вот этадз кутан. Тожно вот эта дорсянь чепӧль, вот эта дорсянь. Но ай мамыс немын да эскывзы, эз-а сета горӧдчыны кыв. Коли асьным пӧ олам некыза, ог-ӧ сета пӧ тэ сайӧ ныв. Коли асьным пӧ олам некыза, ог-ӧ сета пӧ тэ сайӧ ныв. Зяк пӧ колӧ миянлы богатӧй, мед пӧ вӧлі пӧ сылӧн быдӧс. Кадсӧ нем тэныд тӧждыны татӧн, коли гортад не вӧвинемӧс. Кадсӧ нем тэныд тӧждыны татӧн, коли гортад не вӧвинемӧс. Сідзи менам дырыштӧ. Чтобы чӧскытжык. И немного можно перец. Щепоточка. Сейчас ми пондам вэдзны пистиковӧй пельняннесӧ. Но вот, пуксям сёйны. Пуксьӧ, сначала сёям, а потом нія мунӧны гортаныс ни бы. Но мый, гленитчисӧ? Эз я? Гленитчисӧ. Чӧскытӧсь! Чӧскытӧсь!